Liñolo la Matesalonika la bubeli le li ñozwi ki Paulusi, kauhanyo ya 1. Litumeliso. Ki na Paulusi, ni na ni Silvano ni Timotea, ni ñolela keleke ya Matesalonika ye ku Mulimu Ndataa luna ni ku Mulenaa luna Jesu Kreste, ni sishemo si be ni mina, ni kozo ye zwa ku Mulimu Ndate ni ku Mulenaa luna Jesu Kreste. Tiisezo ya Matesalonika mwa manyando. Lu swanezi ku itumela ku Mulimu kamita kabakala mina, bana bahesu, mi kwa lukela, haili fo tumelo ya mina i sa hula hahulu, mi lilato le mu latana ka lona kamukana li ya li ekezeha. Mane lu itumba ka mina mwa likeleke za Mulimu kabakala litiisezo ni tumelo ya mina mwa manyando ni ñalelwa. Zeo ki sisupo sa katulo ya Mulimu ye lukile, kuli mu be ba ba lukela mwa Mubuso wa Mulimu, o mu utwa butuku kabakala ona. Kakuli ku lukile, Mulimu ha kutiseza muñalelwa ku ba ba mi lume kaleliswa. Mi mina ba ba kaleliswa, mu fiwe pumulo ni luna, nako ya ka bonahala Mulena Jesu a zwa kwa lihalimu ni mangeloi a maata a hae mwa malimi a mulilo, kuli a nate ka koto ba ba sa zibi Mulimu ni ba ba sa ipeyi mwatas'a Evangeli ya Mulena Jesu. Bao koto ya bona ki ku sinyeha ko ku sa feli, kwahule ni pata ya Mulena, kwahule ni kanya ya maata a hae, ha ka taha mwa lizazi lani, ku to fiwa kanya ki ba hae ba ba kenile, ni ku ezwa ya komokisa ka ba ba mu lumezi kaufela, kakuli bupaki bwa luna bu lumelezwi ki mina. Paulusi ha ba lapelela. Ka zeo lu mi lapelela kamita kuli Mulimu wa luna a mi eze ba ba lukela pizo ya hae, mi a feleze ku mina milelo ye minde ya musa wa hae ni musebezi wa tumelo ka maata a hae, kuli libizo la Mulenaa luna Jesu li lumbekwe kamita, mi ni mina mu lumbwe ka yena, ka sishemo sa Mulimu wa luna ni sa Mulena Jesu Kreste. Kauhanyo ya 2. Za Antikreste ni za ku kuta kwa Mulena. Ka za ku kuta kwa Mulenaa luna Jesu Kreste ni za ku kena kwa luna ku yena, lwa mi lapela, bana bahesu luli, mu si ke mwa pakisa ku shekesha lipilu ni ku filikana ka taba ye, kamba ya moya, kamba ya linzwi, kamba ya liñolo le ba li li zwa ku luna, ili taba ya kuli lizazi la Mulena li se li li fakaufi. Mutu a si ke a mi puma ka mukwa o muñwi, kakuli pili ku swanezi ku taha kwenuho, mi ku bonahale mutu wa sibi, yena mwan'a sinyeho, ili muhanyezi ya ipahamisa fahalimw'a se si na ni libizo kaufela la Mulimu kamba a se si lapelwa, mane u ka ina mwa tempele ya Mulimu, a ipulele kuli ki yena Mulimu. Ha mu hupuli kuli ha ne ni sa ina ni mina, ne ni mi bulelezi litaba zeo? Ka nako ye, sina ha mu ziba, ku na ni se si mu tibezi kuli a bonahale ka nako ya hae feela. Kakuli kunutu ya buikanyiso i se i sebeza, kono ya i tibezi u swanezi ku sutiswa pili. Kiha u ka taha muikanyisi ya ka bulaiwa ki Mulena ka moya wa mulomo wa hae, a mu yundise ha ka iponahalisa fa ku taha kwa hae. Yena muikanyisi u ka taha ka maata a Satani, ka ku kona kaufela, ka limakazo ni liponiso za muleko za buhata, ni ka bupumi bwa hae kaufela bwa bumaswe ku ba ba shwa, kakuli ha ba si ka amuhela lilato la ku lata ka niti kuli ba piliswe. Kabakaleo, Mulimu u ka ba lumela bupumi bo bu taata, kuli ba lumele mashano, kuli ku atule batu kamukana ba ba si ka lumela niti, kono ba tabezi se si si ka luka. Paulusi a kutaza Matesalonika. Haili luna lu na ni ku itumela ku Mulimu kamita, kabakala mina, bana bahesu, balatiwa ba Mulena, kakuli Mulimu u mi ketile isali mwa makalelo kuli mu piliswe ka ku keniswa ki Moya ni ka ku lumela niti. Ki sona sa mi bizelize ka Evangeli ya luna, kuli mu luwe kanya ya Mulenaa luna Jesu Kreste. Hakulicwalo, bana bahesu, mu yeme mu tiile, mi mu swale ka ku tiya litaba ze mu lutilwe, nihaiba ka linzwi kamba ka liñolo la luna. Cwale, Mulenaa luna Jesu Kreste, yena luli, ni Mulimu Ndataa luna ya lu latile, mi a lu file ka sishemo sa hae ze lu tiisa kamita, ni sepo ye munati, a tiise lipilu za mina, mi a mi tiise mwa misebezi kaufela ye minde, ni mwa manzwi kaufela a mande. Kauhanyo ya 3. Ku lapelwe ka ku tiya. Ka ku feleleza, bana bahesu, ni mu lu lapelele kuli linzwi la Mulena li zwelepili, mi li bubane sina habo mina, ni kuli lu lamulelwe kwa batu ba ba si na kutwisiso, ni ku ba ba lunya, kakuli tumelo ha si ya batu kamukana. Kono Mulena wa sepahala, u ka mi tiisa, a mi sileleze ku ya maswe. Mi lu sepile Mulena bakeñisa mina, kuli mu nze mu eza, ni kuli mu kana mu eza cwalo ze lu mi laela. Mulena a ise lipilu za mina kwa lilato la Mulimu ni ku tiya pilu mwa ku libelela Kreste. Balumeli ba sebeze. Bana bahesu, lwa mi laela ka Libizo la Mulena Jesu Kreste kuli mu kauhane ni mwanahabo mina kaufela ya sa yi ka mulao ni ka lituto ze mu amuhezi ku luna. Isali mina mu ziba swanelo ya mina ya ku lu likanyisa, kakuli lu pilile ka mulao ku mina. Hape, ha ku na buhobe bwa mutu bo lu cile fela, kono lu sebelize ka taata ni ka mukatala, busihu ni musihali, kuli lu si ke lwa imeza mutu ku mina. Ne si kuli lu tokwa tukelo ye cwalo, kono ne li ku mi ezeza mutala, mi mu lu likanyise. Kakuli ha ne lu sa li ku mina, ne lu mi laezi lwa li, mutu a sa lati ku sebeza, hape a si ke a ca. Kanti lu utwa kuli ba bañwi ku mina ha ba zamayi ka swanelo, ku sebeza ha ba sebezi, mi ba kena mwa litaba ze si za bona. Bao lwa ba laela, mi lwa ba eleza ka Mulena Jesu Kreste kuli ba sebeze ba kuzize, mi ba ce buhobe bwa bona luli. Kono mina, bana bahesu, mu si ke mwa katala ku eza hande, mi ha ku na ni ya hana ku utwa manzwi a luna a mwa liñolo le, mu mu lemuhe, mi mu si ke mwa kopana ni yena kuli a swabe. Kono mu si ke mwa mu talima kuli ki sila, mu mu eleze sina mwanahabo mina. Paulusi a ba fuyola ni ku ba laeza. Mulena a kozo, yena kasibili, a mi fe kozo kamita ni mwa maneku kaufela. Mulena a be ni mina kamukana. Tumeliso ki ya lizoho la ka na Paulusi. Ki sisupo sa ka mwa mañolo a ka kaufela, ki mo ni ñolela. Sishemo sa Mulenaa luna Jesu Kreste si be ni mina kamukana. Amen.